Pues, hermanos, estamos viendo algo muy grande, algo que jamás en la tierra habíamos visto. Pero